Lición 7. Fauna d'Aragón. Rana pyrenaica ye o nombre cientifico d'a granota pirenenca. Ista granota se trobó por primer vegada en l'anyo 1990 t'a part de Bujaruelo. Gosa vivir entre os 1000 e os 1800 metros d'altaria y se troba en auguas con unas carauteristicas muito especials. Han d'estar auguas fredas e oxichenadas, encara que de cabo cuan tamién podemos trobar-la en fuents en do l'augua no ye engaronada. O nombre cientifico d'a loira ye Lutra lutra. Iste animal mamifero tien una largaria de paso d'1 metro. As suyas garras son curtetas, pero tien uns luengos bigoz. En o sieglo 20, iste animal plegó a despareixer en a mas gran parte de l'aria en do vive, mas que mas a resultas d'a caza, pos o suyo pelello se bosaba a muito buen pre. O pescairet de lusco, u Ardeola ralloides, ye una garza de mal trobar en o nuestro país. As suyas polidas plumas son de color soro e o suyo pipón ye de color azul. Ye una au considerada en periglo e una d'as menazas ta ella son os solfatos que se chitan en os campos. Bombus terrestris ye o nombre cientifico d'o bombolón. Iste animalet ye prou parellano a una abella de cuerpo recio, pos por un regular mide bell par de centimetros, u siga, ye prou gran. O suyo pel ye recio, e ixo le fa firme honra ta poder emprenyar as flors mesmo cuan l'orache ye mas fredo. Iste animalet alza o polen en as suyas garras de dezaga ta poder carriar-lo asinas dica o suyo niedo.